Мар туннэ нуналлы кулэ удмурт егитъёслы? Мар сюлмаськытэ, мар понна сюлэмзы висе но маин быгато данъяськыны, кинлэсь адӟем каро? Та но мукет юанъёслы валэктон утчало егит азьветлӥсьёс. «Тур-пар» коллабораци, мукет сямен, со удмуртлыкез азинтонъя ог-огедлы юрттэт сётон, тон мыным, мон тыныд. Туннэ удмурт егитъёс пӧлын уг тырмо удмурт менеджеръёс, юрттэт но валэктон сётӥсь адямиос, вера радъясь Юлия Шахтина. Чапак таӵе пумиськонъёс пайдалыко луысалзы, шуэ. Кыӵе ке но проект вань ке адямилэн йыраз, и солэн вань кыӵе ке но малпанэз сое улонэ пыӵатыны. И со вала: вот мынам вань таиз, таиз, но мыным уг тырмы, например, кыӵе ке но, ну, мыным уг тырмы видеообработка. И соин ик, но со уг тоды, кызьы туннэ нуналлы быгатоз-а, уз-а со, например, со огазеяськонэ ик пыриськыны, «Куарае». Туннэ удмурт егитъёс понна огазеяськонъёс но ужало, «Шунды» но «Куара». Котькудӥзлэн аслаз ужпумъёсыз ке но, валтӥсез одӥг — удмуртлыкез азинтон. «Шунды» огазеяськонмы туннэ нуналлы ас пуртыяз пӧзе, вера огинлэн тӧроез Алина Чернова. Солэн чакламезъя, тросгес ужано ёросъёсысь егитъёсын. Озьы ик «Шундые» выль егитъёсты кыскыны кулэ, ватса Алина. Ас пуртазы пӧзён, может быть, сыӵе луиз, и кулэ выль адямиос, может быть, вань кин ке, кинлэн вань малпанъёсыз. Нырысетӥ курсъёсысь но лыктӥзы ке егитъёс, кудъёсыз али гинэ Ижкаре лыктэмын, соос но мар ке но вераны быгатозы, малы ке шуоно ми сомында ар ужаса, милемлы потэ ини ваньмыз, ну, шуом, обычно, да. Суредась Екатерина Мензарипова егитъёслы сӥзем огазеяськонъёсы уг пыриськы, но удмурт ӵектосъёс бордын ужаны мылкыдыз вань. Мынам тани со суредъёсыным мар ке но карем потэ кадь, но, опять же, солы тоже юрттӥсь кулэ, и тани тазьы адӟытонъёс но тани ветлыны, рамкаос. Конечно, кулэ, чтоб со кыӵе ке презентабельногес медаз кошкы шуса. Туж потэ тодэ проект сярысь выльзэ тодэме, ачим но, аслам но кыӵе ке но проект бордын ужаме потэ. «Тур-пар» ужрадын шараязы выль ӵектосэз но, удмурт егитъёс выль удмурт кино лэсьтозы. Та бордын уж мынэ ини, котькудӥз мылкыд карись быгатэ отчы пыриськыны. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс».